आसमान तै आई परी कोई लागे सै। के होया? लुच्चा बेशरम, न्यू तो देख ले, मैं तेरी बोड़िया लागूं सूं। फेर बोड़िया लागे सै तै के बात है? लुगाई कोन्या कि मैं मर्द कोन्या? मैं तो बस नुए बूझूं सूं, यो गाम का मोहरा झाड़े जंगल में क्यों करा गया? इसा है, अपने काम तै काम राख्या कर। यो आण जाण का राह सै, आड़े कोई भी आ सकै सै। पर तू मन्ने न्यू बता, तू आड़े खड़े होकन के फीत सी बुणन लाग रहा है? मैं तो तेरी ए बाट देखण लाग रहा था। के करूँ, तेरा दुख देख्या ना जान्ता। छोटा भाई फौज में सै, बेरा ना कै महीने में छुट्टी आवे सै, तेरी एकली का जी कुकर लागे सै? मेरा जी मैं अपना आप लगा लूंगी, तू अपना काम तै काम राख्या कर। समझ में आई बात? काम तै ए तो काम रखण लाग रहा सूं। सुने सै के? तू भी अकेली और मैं भी अकेला, चल दोनों मेले में चलांगे। मन्ने किसै मेले में ना जाना, अर मैं तन्ने लठां गेल्यां नपवा दूंगी। कदे अपना आप ने घणा तीस मार खां समझता हो। थारा लठ ना हो तो मेरे धोरे तै ले जाइए, घर में कई धरे सै। अपणी गंदी जबान ने बंद कर ले, इसा ना हो कदे मेरा हाथ उठ जा ना। ले, मार दे, कम तै कम इस बहाने छुए तो कि मन्ने। नकटे देखे, पर तेरे तै तले तले। ओए लुगाई देखी, ओए बी तेरे तै तले तले। ओ बहादुरगढ़ के बम, ओए आजा, फूट जा मेरे ऊपर। बेशरमाई की हद होया करे। नू भी देखणा चाहिए गाम गुहांड में के लागे, के ना लागते। आए बहू रिया। हाँ काकी। हाँ काकी की बच्ची, तेरे सुसरे ने रोक कोनी सकती के थम? रोकण ने के बता, झोटा सै जो खेत में बड़ गया, बांध के थोड़ी राखूंगी। एक खेत में बड़ जा तो बढ़िया रहे, वो तो लुगाइयां का ढूंह मारना हांडे सै। चाची, किमे बात भी होई होगी, बता तो दे, क्यों पारा हाई कर री है? तेरा सुसरा मिला था और रास्ते में किमे किमे कहवे था। या तो समझा लियो, ना मर्द माणस म्हारे भी करने से, लठ इतने उठेंगे, बेरा नहीं पाटेगा। देख चाची, जे उल्हाणा लेके आई है ना तै तेरा सिर माथे, क्योंकि म्हारे नू कह्या करें, घरां आए की जात कोन्या तार्या करें। और जे नू दिखाती हो ना लाठियां जोर, तै बहम में ना रहिए, इतना घरां पहुँचेगी ना, इतना तै चुग देंगे। ठीक है? डट ज्या चुगण आली, पहले तेरे सुसरे ने चुग ल्यो थम। कती बेशरमाई पे उतर रहा सै वो। राह चालदी लुगाइयां ने देखदा ए कोनी कौण के लागे सै। अरे इसी आग लाग री सै ने, ब्याह करवा दो उसका। चाची, ब्याह भी करा देंगे, और कहती हो तो तेरी ए बात चला दूं? चिरमराट होया चाची? ये चिरमराट मेरे भी होवे है, जब तू मेरे सुसरे की बुराई करे है, वो भी मेरी आंख्यां के स्यामी। वो लाख गंदा हो, पर म्हारे खातर भगवान है, मेरे पति का बाप है वो, क्यूंकर सुन लूंगी मैं? ना सुणी जांदी ने तो उसकै नकेल घलवाओ, या गंदी नजर हम नी ओटांगे, थारे पर धरवाइयो। चाची, नुए चली जागी अक मेरे सुसरे आला काम मैं करूं? कती धाप के बेशरम सो, सुसरा उसतै बत्ती तेज अर बहू उसतै बत्ती तेज। फिर आड़े मैं तो नुए गलत आगी उल्हाणा लेके भी। बेशरमाई की हद होया करे। देखने से ए बड़े इज्जतदार पंचायती आदमी, गंदे किते के। के आ रहा ऊपर में? बाबू, बाबू। हाँ, हाँ बेटा। के बात, कुकर टेंशन में बैठा है? अरे क्यां की टेंशन है बेटा? तेरी माँ की याद आवे थी। ऊपर ने मुँह करके नुए देखूं था किते दीख ज्या तै। अक वा भी। बाबू, मेरे ऊपर जाओड़ा के किसे ने दीख्या है? सपने में आ सके है। तन्ने बेटा साचा प्यार ना करया। जिसने साचा प्यार करया है ना, उसने तो वा दिन रात सोते जागते हमेशा दिखती रह सै। बाबू, माँ बेटे के प्यार का बेरा होगा तन्ने किसा हो है। मैं नहीं चान्दा अक मेरा बाबू मेरी वजह तै परेशान हो ना। याद तो मेरे भी घणी आवे मेरी माँ। के करूँ बेटा, जब तै वा जिंदगी में तै गई सै ना, पतझड़ का मौसम आग्या, सब किमे सूखा सूखा हो रहा सै। रौनक कोन्या जिंदगी में। बाबू, क्यूं माड़ा मन करे है? जो होना था वो तो हो लिया। इब आगे की देख ना, इब कोई दिन में तेरे पोता पोती हो जाएंगे, उन्ने खिलाइए, राजी रहिए। माँ की याद भी कोनी आवेगी अर तेरा टाइम पास भी हो जाएगा। अरे टेम का तो रोला सै, वो ही तो टेम पास ना होन्ता। आँगण में तो घूम्या करती ना, छम छम की आवाज आया करती, और बार में पानी लेने जाया करती ना, मैं गेल गेल डोली लेके जाया करता। अक कदे कोई किमे कह ना दे। करड़ा है जवाल दागा बाबू तो। बेटा, सुथरी ए इतनी थी। बस इतना मैं के के दुख बताऊँ? जेड़ा मैं जीण लाग रहा सूं ना, मेरे भीतरले ने ही बेरा सै। यो मेरा दुख कोई ना बांट सकता। कोई ना बाबू, मैं हूं ना तेरे गेल्यां, तन्ने क्यां की टेंशन? टेंशन तो क्यांए की कोन्या बेटा। तू कह तै मैं दो चार दिन अपने दोस्तां गेल मनाली हांड आऊं। न्यू है बेटा, सारे यार दोस्त मिलके उड़े भजन भुजन कर लेंगे, टाइम पास हो जाएगा। बाबू, मनाली में कौण से भजन? अरे सै एक मंदर, तन्ने ना बेरा। बाबू, यो उड़े मंदर तो मन्ने पहली बार सुण्या। अरे तेरी माँ दिखा के ल्याई थी, जब हम हनीमून पर गए ना, जब। थमने तो बाबू न्यारा ही मंदर टोह्या है, हमने तो आज तीं नहीं पाया वो। मतलब मेरे ऊपर विश्वास कोन्या करता तू? ना ना बाबू, विश्वास है तेरे पे, और किस पे करांगे नू बता। ठीक सै, तै इब मन्ने और मेरी तन्हाई ने, दोनुआं ने एकले ने छोड़ दे। जा नहा धो ले, आया है काम पर तै। ठीक सै बाबू। आए रे डॉक्टरनी, कसूती रील बनावे सै। यार रिया, मैं तो चाल के आया था अक चाह पाणी बनावेगी अर तू आड़े मुँह लटकाए बैठी है। चाल के तो सारे आवे हैं, घिसर के कौन सा आवे है? अर रहगी बात मुँह लटकाण की, लोग बाग आवे हैं जिनकी दो कौड़ी की भी औकात कोन्या अर वो ताना देके चले जाएं। के बात होगी, किसने के कह दी तेरे ती, क्यों गुस्सा हो रही है तू? काकी आई थी। अच्छा। नू बोली, बोले तेरा बाप मन्ने गाल में छेड़े है। हैं? हाँ। कौन सी हो? वाह, मोटली। उसने भी बेशरम ने शर्म ना आती। आपका घर तो देखा कोनी, दूसरा का जागती हांडी जा है। अरे स्याणी, वा तो खुदे खसम करती हांडे है। बाबू तो बेचारा नाट्या ही होगा, बाबू बरगा शरीफ गाम में आदमी कोनी है। इस बात का तो स्याणा मन्ने बेरा है, अक बाबू जितना शरीफ आदमी पूरे गाम में कोन्या, जाए तो मन्ने वा धमकाई। सही करया तने, और मैं तो नू कहूँ हूँ, एक आधा धर और देंदी ना, सही हो जांदा। आगे तो घर का न मुंह ना करती आपणे वा। के धर देती यार, ओड बड़ी लुगाई का मारती आच्छी लागूं के? उसने नहीं दिखते अपने त्रिया चलित्तर। अरे नू हो ना, जड़े घर बसदा हो, उड़े एक दो धर देना, वो सही रह्वा है, ना तो वा रोज मुँह ठा के आई रहोगी। उसका की शर्म है? या ही तो बात से, उसका तो शर्म है कोन्या। हम भी क्यों बेशरम हों उसके पाछे? हांडे ही फिर गाम में गांती, फलाणे की बहू ने मैं पीट दी। देख। अपनी ना बताओ फिर वा, अक आप के खेल खिलाए हैं। स्याणी, बेशरम ने शर्म भी ना आई, मेरे गऊ बरगे बाबू पे इल्जाम लाती आण ने। वो नू कहा करे, करते गल करे, पाप पुन ते क्यों डरे। जो स्याणा या ही बात है ना, तो रांड ने ईब कै आण दे, जो चोटी पाड़ के नहीं हाथ में दे दियूं ना, तो मेरा नाम भी रिया नहीं। हाँ, या हुई ना बात। मैं मेरी घराळी में यो ही रोब देखणा चाहूँ था। इब एक काम कर, मेरे खातर कुछ खाण का बना ले, भूख लग रही है। इसी स्याणी घराली सबने मिले। आ गई तू? आ गई मैं तो। शर्म तो नहीं आई होगी? कोड़ हाण हो लिया तेरी बाट देखते देखते नै। तो फिर के हो गया, आज थोड़ी हाण बाट देख ली तो? पहली ए बार देखी होगी, ना तो हर बार मैं ए बाट देख्या करूँ। अच्छा, रहन दे, पूरी वीआईपी हो री सै। कदे फोन करूँ, फोन ठाणा नी, 15-15 मैसेज करूँ व्हाट्सएप पे, जब एक जवाब आवै सै। के बात है, इतना भूंडा लागण लाग्या मैं? मन्नै भूंडा ना लागता, पर मेरी भी कोई मजबूरी है जो तू समझता कोनी। घर ने सौ काम होवे, एक ए काम थोड़ी ना। तू तो ले बर 24 घंटे नू चाहवे, तेरे गेला लागी रहूं फोन पे, हेलो हेलो। मेरे पे ना होती इतनी बात। फिर घर की मजबूरी देखे, मेरे तै प्यार क्यां ने करया था तने? तो प्यार करया था तो इसका मतलब नू थोड़ी ना भाई हर टाइम बस यो ही काम रह गया। बावळी, प्यार का मतलब बेरा के हो है? त्याग। तने बेरा कितना तड़पे जाऊं मैं तेरे तै बात करण खातर, और तू कत्ती नहीं सोचती मेरे बारे में। तड़पूं तो तेरे तै ज्यादा मैं हूँ, तू तो मेरे आगे रो लिया, मैं किस आगे रोऊं? मेरे तै कह्या कर तू, मैं सुनूंगा तेरी सारी। बस रहण दे, को रात नै फोन कर दियूं ना, दो बात करता नी, उस तै पहला फोन काट दे है, सो जा धर के फोन नै। बस तने बेरा आछी ढाळ, सांझ ने दो पैग ले लिया करूं मैं, नींद तावली आ जा से। इब तू दूर हो ए, फेर क्या नींद आनी थी? हाँ, ये बात्ता के लपोसे तारे जाइए, ब्याह ना करिए। मेरी मजबूरी से, तन्ने बेरा से, घर न छोरा भी से अर बहू भी से, दिक्कत आवे उन बातां में। अच्छा, इब तेरी मजबूरी मजबूरी और मेरी मजबूरी कुछ नहीं। वाह जी वाह, या तो बहुत बढ़िया जी। तो नाटी थोड़ी से, टाइम आन दे, कर लूंगा ब्याह तेरे तै भी। कद टाइम आओगा? जब सारी दुनिया में चिट्ठी पाट लेगी, मेरी बदनामी हो लेगी? बदनामी में भी तो नाम हो से बावली, तने इसे बात का तो ना बेरा। हाँ, तन्ने घणा बेरा। बाबा, ब्याह करना हो कर ले, और ना तो कर दे सब क्यांहे ने बंद। मेरे पे यो रोज रोज लुक लुक के ना मिल्या जाता। देख, नू नाराज होके मत ना जावे, ना तो मर जाऊंगा। घणी दूर कोन्या रेल की पटरी, धोरे से। तू कित्ते ना मरे। जे नू ए चलता रह्या ना, तेरा तो बेरा नहीं कुछ होगा कि ना होगा, लेकिन मैं कित्ते मुँह दिखाण की नहीं रहूँगी। अरे चिंता मत ना करे, को दिन में मोड़ बांध के आऊंगा। अर साड़ी उसी पहरिए, इस तरह सूट ते भी गाढ़ी। हाँ, को दिन में मोड़ बांध के आऊंगा। बस कहे जाइए, करिए मत ना कुछ। जे किमे करना है तो तावला कर ले, और ना तो मन्नै भूल जा। और रही बात लाल की, दुनिया की रीस कोनी होया करे। तू मोड़ बांध के आइए, और मैं तन्नै काली साड़ी में तैयार पाऊंगी। अरे, मैं जाऊं। मत ना जाओ ना, मान जा। ना, और आड़े घर बसा लियूं के मैं बस? तैयारी ना करूँ जाके? तेरा तो जी ए ना भरता, बेरा ना ऐसा के। छोड़ के आऊं के? ये तो लेन आई है। यार बेरा ना, बाबू कित गया? सवेरे का देखण लाग रहा हूँ, कित्ते ना पा लिया। के बात हुई? कड़े रह गया? स्याणी, सुणे है के? हाँ, के हो गया? मन्नै कहूँ था, बाबू कोन्या दिख रहा, कड़ गया? बाबू तो मन्ने भी ना पाण लग रहा। मन्ने सोची थारे सेती जा रहे हैं बाइक पे। मेरे गल तो कोन्या जा रहा। तने किमे कही तो नहीं बाबू ती? ना ना, पागल हो गए? मैं तो कितनी मेर और लूँ हूँ बाबू की, मैं क्यों कहूँगी भला? तो कदे फिर किसे और ने किमे कह दिया और बाबू दिल पे ले गया हो? या बात भी हो सके है। स्याणा, जे बाबू का खुदा न खास्ता किमे हो गया, तब कुकर रहवेंगे? इस घर परिवार ने साम्भे वो रह्या था। यार, या ही टेंशन मन्ने खाण लाग री है। बुढ़ापा में बाबू की जिम्मेदारी अपने ऊपर थी। जे इब किमे ऊंच नीच होगी ना, तो कित मुंह दिखावांगे? गाम आपणे ने के कहोगा? कह तो केगा, मुँह पर थुक्केगा, अक बुढ़ापे में एक आदमी ना राख्या गया। इन्ने राख राख के ओड ओड बड्डे कर दिए ये, अर औलाद पे एक बाप नी राख्या गया। और तो के कहोगा गाम समाज? स्याणी, मैं तो ड्यूटी पर रहूं हूं, तू तो घर न थी, बूझ तो लेती बापू कड़ जाओ है। कड़े के, रोज सांझ ने जाया करते बैठक में, मखा ले बैठक में ही गए होंगे। आज फिर नू बोल्या कि आपकी छुट्टी थी और बोल्या बाइक खड़ी है, बाइक धुआन जाओगे। आपका जिक्र कर रहे थे, मैंने सोची थारी गेल्यां गए होंगे। मेरे गेला तो कोन्या गया, मैं तो सारे दिन का आड़े पड़्या हूँ। के करूँ इब? बाबू का फोन भी तो बंद आओ था। नू कर, थाने में रिपोर्ट लिखवा देवें। अरे, 24 घंटे तै पहला रिपोर्ट भी दर्ज ना होती आजकल। फिर चल, किसे उनके यारे प्यारे दोस्त मित्र ने बूझ लेवेंगे अक कित जा रहे हैं। कोई देखेगा, अता पता कुछ तो पावेगा। सही कहे, चल एक बार गाँव में तसल्ली कर ले। हाँ, चलो। घर घर ले जा। चल, लेट ना करे।